Yeah. That's not a normal motorbike, by the way. It's one of these American Harley sort of bikes. It's really, really fun.